ከአፎ ውዕላም ወከአፎ ማስያም ህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትነ። ምንላ እት መዲነት አስመረ ለሀላ ተለቪዝዮን ኤርትርያ እግል ዮም ለዳለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ማሕበር ጎማት ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ዮም ጋትም። መአሰሰት ዘርእ ወንዋይ ዮም እጅትማዓ ወዴት። እብ ሰበት ሳለዮት ሕማም ሰዕለት ዐባይ እት ጾሮና መሓደረት ተሀየባ። እብ ደግሽ ቀባይል እት ቡርኪና ፋሶ 60 ነፈር ቀተለው። አውስትራልያ እት ረአስ መአሰሰት ተዋስል እጅትማዕ ቃኑን አፍገረት። ሩስያ ፈርሀት እምኔቶ ጋበት ህሌት በህላ። ምነ እርስ አክባር፣ አክባር እብ ርሒቡ። ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት፣ ሓለት ረዓየት እጅትማዕየት ብዝሐ መትናፍዓት ወጅንስ ለገብአት ስዳየት፣ እተ ክምሰልሁመ መሻክል መትናፍዓት ወብዕድ እበ ከስስ እብ ደረጀት ወጠን ዲበ ገብአት ድራሰት ለሀድገ ማሕበር ጎማት ዮም 4 አብሪል ዲብ አስመረ ገብአ። ሙዲር ዓም ፈርዕ ክዳማት እጅትማዕየት አሰይድ ምሕረተአብ ፍስሃየ እት አስመዐ ከሊመት መክሰቲ፣ 25 ሰነት ለለሳርገላ በራምጃት ረዓየት እጅትማዕየት ብዝሔሁ መትመዳዱ እተ ክምሰልሁመ፣ ሐዋን ብቁዕ ወጀዋንቡ እብ ዋድሕ ወንዙም እግቡይ እንደ ትከምከማ እንደ ኢልትወሰቅ ክምሰል ጸንሐ እንደ ሐበረ፣ ለድራሰት እሊ መጋድዕት እንደ ፈረገት ለገብአት ክምሰል ተሻርሐ። አሰይድ ምሕረተአብ እንደ ትላ፣ ሀደፍላ ማሕበር ጎማት ለዲብ ረዓየት እጅትማዕየት እንደ ረከዛ ለገብአ ክቱብ በሐስ፣ እብ መሻረከት ጀሀት ሕኩመት ወመሓብር እግል ረዘቆቱ ክምሰልቱ አፍሀማ። ለድራሰት ለወደው ሰብ መቅደረት ዲባ ቀደመው ሸሬዕ፣ ዲብ ኤሪትርያ ምን ሰነት 1972 እስክ ሰነት 2017፣ 109 በራምጃት ረዓየት እጅትማዕየት ክምሰል በገሰ፣ 84 ምእታይት ምኑ ዲብ ሽቅል ክምሰል ህለ፣ 12 ምእታይት እስክ እላ እብ ለትፈናተ በራምጃት ክምሰል ይአተላለ እንደ ሐበረው፣ ሐድ 21 ቢልዮን ወ500 ሐምስ 700 ሚልዮን ናቅፋ ክም ፈግረ እግሉ ዋድሐው። ህቶም እግል ኤሪና ዲባ ወሀበው ሐብሬ፣ ረዓየት እጅትማዕየት እብ ዐቢሁ ዲባ እት መዲድ ዐዳለት እጅትማዕየት ለልብል አሳስ መብዳ ወዐገል ሕኩመት ኤሪትርያ ለልተንከብ ዲብ ዐድና እግል ጋብኦት መሻክል እጅትማዕየት ለልትነሰእ መባደረት መዕያ ለአሳሱ ምንማቱ። ብቁዕ ጠቢዐት ዐባይ ዲባ ትሳድፍ እቱ ወክድ ላኪን ካፊ ሰበት ኢኮን፣ መሻረከት ሕኩመት ክምሰል ጠልብ ሐበረው። ሙሽተሪከት ዲብ ለትቀደመው ክቱብ በሐስ አፍካር ሐቆ ወሰከው፣ ለትቀደመ ርእይ ዲብ ሕሳብ ለአተ ሰነድ እንደ ዳለ እግል ልትነሸር ዲብ መፋሀመት ባጽሐ። እተ መናሰበት ወዚረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አሰይዳ ልኡል ገብረአብ፣ ወኪል መነዘመት አጀኒት መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዩኒሴፍ እት ኤሪትርያ ሚስተር ፒየር ኑጎም ወወካይል ለትፈናተያ ውዛራት ወመሓብር ሓድራም ዐለው። መአሰሰት ዘርእ ወንዋይ ኤሪትርያ ቀደም ከረም ዲብ በርከት እተይ ለሰዴ ክዳማት ወመዓወናት ዲብ ኩሉ ወጠን እግል ለህለው ሐረስቶት እብልሃ ክምሰል ትወዴ፣ ዮም 4 አብሪል እት አስመረ ተወዴቱ እጅትማዕ አትአመረት። እተ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዕስማን አውልያይ፣ መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ምግብ፣ አሰይድ ዩሱፍ ሳይቅ፣ ለቀድየት ዱቅሪ ለትኸስሶ መስኡሊን ወሐረስቶት ዲባ ሐድረዋ መናሰበት፣ መመቅርሐ ሽቅል መአሰሰት ዘርእ ወንዋይ ሜጀር ክብረአብ አብርሃም፣ ሕኩመት እብ ሰርፍ ካርጅ ለተአመጽኡ ክም ከላ ሽፍር፣ ማሽነሪ ሐርስ፣ ዘርእ ወጂብ፣ ደዋ ወዘርእ ወንዋይ ለከምክም እት በርከት እተይ ለሰዴ ዲብ ሐረስቶት እብልሃ ለልትካፈል ክምሰል ህለ እንደ ሐበረ፣ እት አካኑ ሐረስቶት ለእሉ ረክቦ እተይ እብ ዐውል ራትዕ ዲብ መትናፈዓይ ሙጅተማዕ እግል ለአዝቡ ክምሰል ልሰኡ ሻርሐ። እግል ሐረስቶት እብልሃ ለልትሀየብ ቴክኖሎጂ ጥውር እቡ እንደ ትነፋዕካ፣ ናይ ቀበት ዐድ ጠለብ እንደ አትማምካ፣ ተስዲር ለአማመ እተይ አፍረዮቱ እንደ ቤለ ሜጀር ክብረአብ፣ ፈርያት ሐርስ ዲብ ለትፈናተ ዐዳጋታት ወጠን እግል ልብጻሕ፣ ሕኩመት ክዳማት መዋሳላት እግል ንዋይ ሐምለ ወፈዋክህ እተ ክምሰልሁመ፣ ፍገሪት ሐሊብ ወስጋ ለነፍዕ መካይን ብዙሕ እግል ልዳለ ክምሰልቱ፣ መስነዕ ዐለፍ ንዋይ ወብዕድ እግል ልዳለ ህዬ ለወራት ዲብ እንባተት ክምሰል ህሌት አብርሀም። መመቅርሐ ሽቅል መአሰሰት ዘርእ ወንዋይ ሜጀር ክብረአብ አብርሃም እት ደንጎባ፣ ሕኩመት መናብረት መዋጥኒን እግል ተአስኔ ዲብ ወራታት ሐርስ ሐረስቶት ሰደ ምንመ ጸንሐት፣ እብ ሰበብለ ቀለዕ ዕዳጋ አርዛቅ ሐርስ ዲብ ደህረት ደረጀት ሙጅተማዕ ክመ ወጅብ ባጽሕ ክም ኢጸንሐ እንደ ሐበረ፣ እሊ መሻክል ሐል እግል ልርከብ ፈርያት ሐርስ ምን ሐረስቶት ዱቅሪ ዲብ መትናፈዐት እግል ልብጻሕ ለቀድር እቡ እግቡይ እግል ለህሌ ልትከደም ክም ሀለ፣ ለልትሀየብ ክዳማት ህዬ እብ ደረጃቱ ተቅይም ወመራቀበት ክምሰል ገብእ አፍሀመ። እት ደንጎባ ሙሽተርከት እግል ፈዓልየትለ በርናምጅ ለሰደ ረአይ ወተውዴሕ ለለትሐዝዩ ሰኣላት እቱ ቀደመው። እለ መስል ህድግ ዲብ ተልየ አምዒላት ዲብ ኩሉ አቃሊም እግል ልግበእ ክምሰልቱ ተአመረ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት ዲብ ዳፍዖት ወሳለዮት ሕማም ቲብ በህለት ሰዕለት ዐባይ ለረከዘ መሓደራት ዲብ ምዲርየት ጾሮና ሀበ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት መማቅርሓይት መራቀበት ሕማም ቲብ አሰይዳ ለምለም ሀብቴ፣ አስባብ ወመሻክል ናይለ ሕማም በኸስስ ዲብ ሀበቱ ተውዴሕ፣ 80 ምን ምእት ሸነቢ፣ 20 ምን ምእት ገሮብ ብዕድ ለለአደምዕ ሕማም ዴራይ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐት፣ ሙጅተማዕ እግል ዳፍዖት ፈዛዓቱ እንደ ዐባ መታብዓት እግል ሊዴ አትፋቀደት። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት መስኡለት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ዓፍየት ሲስተር በለጠሽ ገብረአብ እብ ጀህታ፣ ቲቢ ለሐመ ነፈር መደት ስስ ወሬሕ ደዋሁ እብ ዋጅብ ሐቆ ነስአ እግል ልሕየ ክምሰል ቀድር፣ ሐቆ ኢነስአሂ ብዝሓም አንፋር እግል ለሐምም ክምሰል ቀድር እንደ ሐበረት፣ ለገብአ መዋጥን ምን ሰለስ ሳምን ወለዐል ሐቆ ሰዕለ ዲብ መአሰሰት ዓፍየት እንደ ጌሰ ፈሐስ እግል ሊዴ አትፋቀደት። እት ሙኒክ ጀርመን፣ ካታንያ፣ ቴራሞ፣ ናፖሊ ኢጣልያ፣ እተ ክምሰልሁመ ጁባ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ለነብሮ መዋጥኒን ዲብ ሐድረት ሓለት ለረከዘ ሰምናራት ወደው። እብ አሳስላ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ዮም 30 ማርስ እት መዲነት ሙኒክ ዲባ ገብአ ሰምናር፣ መስኡል ቃድያት ተንፍዝያት ሰፋረት ኤረትርያ ጀርመን አሰይድ ዮሃንስ ወልዱ ዲብ ሀበዩ ሸርሕ፣ ፍንጌ ኤረትርያ ወኢትዮጵያ ለትባጽሐት ዕሪት ወሰላም ወአሰራ ለመጽአት መዓወነት መንጠቀት ፍረ መዳፍዐት ወስሙድ ወባሻለት ስያሰት ሸዐብ ኤረትርያ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እግል ሰርገል ቢእት ለህሌት መርሐለት መዋጥኒን መትነዛሞም እንደ አተረደው ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀደ። መስኡል ቀድያት ጃልየት ወሸዐብ አሰይድ ካሕሳይ ተወልደ ህዬ፣ ለትሐለፈ ስዱድ ወክቡድ ወክድ እብ ዐውቴ ለተዐደ ሸዐብ ኤረትርያ፣ ዲብ መርሐለት ዐማር ወጠን ዐጃይብ ክምሰል ሸቀ ሸክ ክም አለቡ አከደ። እግል ስካን መዳይን ካታንያ፣ ቴራሞ ወናፖሊ ኢጣልያ ለገብአ ሰምናር፣ ዲብ ሐልፈያት ሰር ዘበን፣ ዲብ ሸዐብ ኤረትርያ ወሸዐብ ለገብአ ዐዳዋት ወመዳቃብ መዳፍዐት ሸዐብ ኤረትርያ ወቢእት ለህሌት መርሐለት ሰላም ለለአበርህ ሸሬሕ ልትቀደም እት ሀለ፣ ዶር መዋጥኒን ዲብ በራምጃት ዐማር ወወጠን ለወዴሕ ህድግ ገብአ። ስካን መዲነት ጁባ ወድዋራ ዲባ ወደው ሰምናር፣ ሰፊር ኤረትርያ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን አሰይድ ዮሃንስ ተክለሚካኤል ሐቆ መትፈራራም አዋጅ ሰላም ኤረትርያ ወኢትዮጵያ ለመጽአ ተጠውራት ወመርሐለት ለትረፈዐ መስኡልየት መዋጥኒን እብ ዓመት ዲብ ካርጅ ለነብሮ ኤረትርይን ህዬ ፍንቲት ሸርሕ ፋይሕ ወሀበ። ዲብ መንጠቀት ቀር አፍሪቅያ ማጸት ለህሌት መርሐለት መዓወነት እግል ትደቀብ ኤረትርያ ምን አውለውያታ እንደ ወዴተ ትከድም እለ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ዲበ መናሰበት አህምየት ሀለዮት መክተብ ሰፋረት ጃልየት ወብዕድ ቅዋት እጅትማዕየት ኤረትርያ ለከድም መብነ ወእሊ እግል ልትዓወት ዲበ ልሰርገል ለህለ በራምጃት ለረከዘ ህድግ ሰብ ምህነት ክምሰል ገብአ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ሓይሳም ሙተቅብለትና ለስክ ለቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ለእቱ ነዐዴኩም አክባር ካርጅ ቱ። ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ለህለ ፈርቅ ቀባይል ለሰበቡ ደጊሽ ወህጁም እርሃብይን ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ህለ፣ ዲበ ልትሀደግ እተ ህለ ኢነት ዲበ ሐልፈያት ሰለስ አምዕል ዲብ ቅብለት ቡርኪና ፋሶ እበ ገብአ ደጊሽ ወህጁማት እርሃብ ምን ለውሕዶ 60 ነፈር ክምሰል ቀተለው ዔማታት አክባር ሸርሐየ። ለደግሽ ዲብ ዮም 31 ማርስ አቢንዳ እተ ትትበህል መዲነት ኦሮት ምን ሜርሐት ደያናት ወሰለስ አንፋር በህለት ወስስ አንፋር ዓይለቱ እብ ጅንስየቶም ለኢተአመረት ስሉሓም ሐቆ ትቀተለ ክምሰል ቀንጸ ሀይአት እምን ቡርኪና ፋሶ ሐበረው ከህለው። እባ ደግሽ ምን ልውሕዶ 32 ነፈር ክምሰል ቀተለው እንደ ሐበረው ለሀይአት፣ ብዕዳም 30 ዲባ ባካት እባ ለልትሐረኮ ስሉሓም ዲባ ወክድ ለሀይ ክምሰል ቀተለው አፍሀመው። እምበል እሊ፣ ብዕዳም ስዕ ነፈር እብ እርሃብይን ክምሰል ተዓዘገው ተሐበረ። እት ቡርኪና ፋሶ፣ ምን ወርሕ ኖቨምበር 2018 እበ ገብአ ህጁም እርሃብ፣ ሐድ 500 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበብ እሊ ሕኩመትለ ዐድ ዲባ ምስል ማሊ ለለትሐድዳ ቅብለታይ ሕዱድ እዋን ብጽዓ ዕልንት ህሌት። እት ግዋሬ ደውለት ማሊማ፣ ዲባ ሐልፈ ወርሕ ፈርግ ቀባይል እበ ሰበበዩ ሰብብ ደጊሽ፣ 134 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትፈቀድ። ምጅልስ አውስትራልያ፣ መአሰሳት ተዋስል እጅትማዒ ዲብ ሰፍሐተን ለትከተበ ዲብ መሻክል ለለበጽሕ ናይ ሸይጣን እት ልብል ለአትዓገበዩ መዋዲት ለቡ ልእኮታት፣ ዲባ ሸፍጋ ወክድ ሐቆ ኢትዋርከ፣ እስክ 10 ምእታይት ምን እቴን እግል ልትጃዘያ አውመ ህዬ መመቅርሐ ሽቅል ናይላ መአሰሰት እስክ 3 ሰነት እግል ልትሰጀኖ ለሰምሕ ቃኑን ዲብ ዮም 4 አብሪል ሳደቀ። እምበል እሊ፣ መአሰሰት ተዋስል እጅትማዒ እብ ሰበት ለገብአ ዲብ ሰፍሐተን ለልትከተብ ቀትል፣ ህጁም፣ ቃጭፍ ወብዕድ ወራታት ጀራይም ለለርኤ ልእኮታት ወስወር እታ ሸፍጋ ወክድ ሀይአት እምን አውስትራልያ እግል ለሐብሮ ለቃኑን ሐዲስ ሕቡር ህለ። እሊ ቃኑን ሐዲስ በሊስላ ዲብ ዮም 15 ማርስ ዲብ መዲነት ክራይስትቸርች ኒው ዚላንድ ለገብአ አርወሐት 50 ነፈር ለአፍነ ህጁም ክምሰልቱ ምጅልስ አውስትራልያ አትአመረ። ለምጅርም ለህጁም እብ ገበይ ተዋስል እጅትማዒ ፌስቡክ ሙባሽር ክምሰል ሐለፈዩ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ሰዓት እብ ግዲዳ ዲብ ሰፍሐት ናይለ ተዋስል እጅትማዒ ክምሰል ነሸረ ወመትሐሳር ክምሰል ረክበ ለሐብሮ። ርኢስ ውዘራእ አውስትራልያ ስኮት ሞሪሰን፣ ለመዋዲት እክል እሊ ወቅት እበ መአሰሳት ተዋስል እጅትማዒ እግል ልትርኤ በክት እግል ልትሀየቡ ከብተ ክምሰል አለቡ አፍሀመ። ወራታት ተዋስል እጅትማዒ ለራቅብ ቃኑን ሐዲስ እግል ልሳደቅ ክምሰል እቡ አትፋዝዖት ወደ ጸንሐ። ምስል እሊ ለገይስ ከበር ለጀሪመት ለወዳ ወድ 28 ሰነት ወድ አውስትራልያ ብረንቶን ተራንቴ፣ እባ ወዳየ ጀሪመት እብ 50 ሸክወት ጀሪመት እግል ልትፈረድ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ። ሩስያ ለዓብየት ፈርሀት እምን ኔቶ ጋብአት ክምሰል ህሌት፣ ለምስል አሜሪካ ባጽሐታ ለዐለት እትፋቅየት ኢአፍርዮት ለተሐደደ አስልሐት ከይዳ ህዬ ተአምርታ ናዩ ክምሰልቱ አሚን ዓምለ ሕልፍ ጄንስ ሾልተንበርግ ሸርሐ። ህቱ እሊ ሸርሕ እሊ ለህባ፣ ዲብ ዮም 3 አብሪል እግል ምጅልስ አምሪከ ዲብ አስመዐ ከሊመት ቱ። ኔቶ፣ ዲብ አውሮጳ ለገብአ ጅንስ አስልሐት ነወውየት ናይ ወቲድ በራምጅ ክምሰል አለበ እንደ ሐበረ አሚን ዓም ኔቶ፣ እላኪን እግል ልምጸእ ለቀድር ዐደዋት እግል ትዳፍዕ ለለትሐዘ መዳሊት ምነ ገብአ መዳሊት ወለልትነሰእ ምስዳር ለከርዕ ክምሰል ኢኮን አፍሀመ። አሚን ዓም ኔቶ ዲብ ከሊመቱ፣ ክም ብራዚል ለመስለ ድወል ግብለት አምሪካ ሰብ ሽርከት ናይለ ሕልፍ ዲኢኮን አንፋር እግል ልግበአ ክምሰል ኢቀድረ አፍሀመ። እስክ ሰነት 2017 ሰብ ሽርከት ኔቶ ላተን ምን ድወል ግብለት አምሪካ ለኢገብአያ ለሸርሐየን ሾልተንበርግ፣ እብ ኮሎምቢያ እምቡት ለህለ መባደላት ድወል መንጠቀት እግል ልትሓበረ እቱ መንገአት ለከስት ክምሰልቱ አፍሀመ። ሸርሕ ሾልተንበርግ፣ ርኢስ ትራምፕ ዲብ ግርበት ለሐልፈ ወርሕ ማርስ ዲብ ዋሽንግተን ምስል ርኢስ ብራዚል ዲባ ወደዩ ህድግ፣ ብራዚል ዲብ ኔቶ እግል ትግባእ ክምሰል ቀድር ለህበዩ ሸርሕ ለነክር ክምሰልቱ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ሐበረው ከህለው። አንፋር ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ፣ ምውዳቅ ጸሓይ አውሮጳ፣ አምሪካ፣ ካናዳ ወትርክ ዲብ ገብአ፣ አውስትራልያ፣ ኒውዚላንድ ወኮሎምቢያ እተ ክምሰልሁመ፣ እትሓድ አውሮጳ ለኢሀለያ ሽዌደን ወፊንላንድ ሰብ ሽርከት ናይለ ሕልፍ ተን። ከገደም፣ ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ። ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ ወደሐን መየው።